I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. غلام محمد ڈار۔ غلام محمد ڈار۔ آ، ٹھیٖک ٹھیٖک ٹھیٖک۔ یہِ چھِو تُہۍ سر ییٚتٮ۪تھ کٕنان، تی حظ؟ اَہَن حظ، کٕنٕک چھِ لگان شُگرس۔ یَتھ مصالَس کیٛاہ وَنان؟ کٕنکہٕ مصالہٕ۔ کٕنٕک لگان، مصالہٕ۔ شُگر وٲلِس، یہِ گوٚو دوا شُگر وٲلِس۔ شُگر وٲلِس گوٚو یہِ زیادٕ دوا۔ آ، زیادٕ۔ شُگر وٲلِس وغیرہ، اَمہِ پَتہٕ بدل بیٚیہِ کٲنٛسہِ ہارٹ کِس ما چھِ تھوڑا؟ شُگرس تہِ، بیٚیہِ گوٚو لۄکٹِس بَچَس دِمو، عام ژَلنَس اَمہِ سۭتۍ۔ آ، اَصٕل پٲٹھۍ۔ سر، تُہۍ کٔہۍ چھِو یَتھ کٕنان یہِ؟ مطلب، یہِ کٔہۍ چھُ گژھان، کیٛاہ چھُ گژھان یہِ؟ 50 رۄپیہِ پاو۔ 50 رۄپیہِ پاو۔ 10 تہِ کٕنان، 20 تہِ کٕنان۔ 50 رۄپیہِ پاو۔ اَہَن حظ، آ۔ سر، تُہۍ ؤنۍ تو مےٚ اَکھ چیٖز، سر۔ یَتھ کیٛاہ، ییٚمہِ سایڈٕ یہِ کرٛہُن ہیوٗ چھُنہ کیٛاہ تامَتھ، یہِ اَتھ کیٛاہ؟ حظ وَنان کرٛہنہِ کَرٕ۔ کرٛہنہِ کَرٕ۔ أسۍ ہٮ۪کوا ٹیسٹ کٔرِتھ تھوڑا؟ یَتھ منٛز ترٛٲیِو تو ٲٹھ رَس۔ یہِ گوٚو اَصٕل۔ زیادٕ گوٚو کٕنکَے اَصٕل۔ یہِ چھُ بَچَس لَگان، عام اَمہِ سۭتۍ ژَلان۔ عام تہِ ژَلان، بیٚیہِ لَگان ہارٹ۔ تُہۍ چھِو یہِ رَلٲیِتھ دِوان کِنہٕ یہِ چھُو تُہۍ دِوان الگ، ہُہ دِوان الگ؟ کانٛہہ چھِ أڑۍ کھٮ۪وان رَلہٕ، کانٛہہ نِوان کٕنکَے یوت۔ شُگر وول نِوان کٕنکَے یوت، کانٛہہ نِوان کرٛہنُے یوت۔ أڑۍ نِوان مِکٕس۔ تۄہہِ کوٗتاہ ٹایم گوٚوٕ سر یوٚتَن یِوان؟ مےٚ حظ گٔے 30 ؤری۔ 30 ؤری۔ یَتھ منٛز کوٗتاہ چھُو تۄہہِ لگ بگ یہِ؟ اَہَن حظ۔ زٕ دِیِو الگ الگ۔ شُکُر خۄدایَس کُن۔ ٲٹھ بٲژ پَلان أتھۍ پٮ۪ٹھ۔ ٲٹھ بٲژ چھا گرِکۍ أتھۍ پٮ۪ٹھ پَلان؟ اَہَن حظ، آ، شُکُر، شُکُر خۄدایَس۔ یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ یِوان یہِ سر بَناونہٕ؟ نہ، نہ، نہ۔ شِکایت ما آسہِ سر تۄہہِ زانٛہہ یَتھ بارَس منٛز، تِکیٛازِ؟ نہ حظ، نہ۔ زٕہٕنۍ نہ حظ۔ یَتھ چھُو تۄہہِ گَنٛڈٕ وَنٛڈٕ تہِ ترٛٲمٕتۍ سۭتۍ کیٛاہ تام، نا؟ اَتھ وَنان پرٛان، پرٛان۔ اچھا، پرٛان پرٛان، ٹھیٖک ٹھیٖک۔ اَکھ پرٛان موٗد، وۄنۍ گوٚو یہِ بیٛاکھ پرٛان۔ اچھا، ٹھیٖک ٹھیٖک ٹھیٖک۔ اَتھ کوٗتاہ ٹایم لَگان بَناونَس؟ نوٗن رَژھا ووٗن رَژھا چھُو تۄہہِ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ دِوان یہِ مصالہٕ رَلٲیِتھ اَتھ، اَمہِ پَتہٕ چھُ لَگان اَتھ ٹیسٹ نوٗن سۭتۍ یِوان اَصٕل، تی حظ؟ اَہَن حظ، مَزٕ لَگان نوٗنہٕ سۭتی۔ یہِ چھُ پٮ۪وان کالہٕ چھَلُن چھۄکُن، پَتہٕ تھاوُن آبَس منٛز، صُبحَس لاگُن پاکَس نٮ۪مازِ۔ ٹھیٖک۔ پَتہٕ چھُ یہِ گژھان تیار۔ میون برادر أمۍ سٕے نِش وٕنکٮ۪ن بِہِتھ اَتھ، تہٕ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ وٕچھِو تُہۍ، گرٛاکھ چھِ صحیح یِوان سٲنِس غلام محمد صٲبَس، تی حظ؟ وٕچھِو جِناب، نوٗن رَژھا ووٗن رَژھا اَتھ گژھان، اَمہِ سۭتۍ چھُ یِوان ٹیسٹ پَتہٕ واریاہ اَصٕل اَتھ، ٹھیٖک چھا؟ یہِ چھُ لَگان، ساروی کھۄتہٕ زیادٕ چھُ یہِ لَگان شُگرٕ کِس پیشَنٹَس، تی حظ؟ شُگرَس تہٕ میادَس۔ شُگرَس تہٕ میادَس چھا یہِ زیادٕ لَگان سر؟ اَہَن حظ، آ، شُگرَس۔ یہِ چھُوا کٲنٛسہِ ڈاکٹرَن تۄہہِ ووٚنمُت کِنہٕ تُہۍ چھِو پانَے وَنان؟ آ، ڈاکٹر۔ کٲشِر پٲٹھۍ یِمو کھیوٚمُت آسہِ پوٚت کالہِ، تِمو آسِوٕ تۄہہِ ووٚنمُت تہِ یہِ ہسا چھُ لَگان یِتھ پٲٹھۍ یَتھ زیادٕ، تی حظ؟ لۄکٹِس بَچَس عام اَمہِ سۭتۍ ژَلان۔ لۄکٹِس بَچَس چھِ زیادٕ لَگان؟ کیٛازِ، لۄکٹِس بَچَس کیٛاہ اَمہِ سۭتۍ گژھان؟ عام حظ، عام وَنان۔ اچھا، عام عام، اَمہِ سۭتۍ گژھان ختم تِم۔ چلو یہِ اوس ٹھیٖک۔ پرٛون علاج، پرٛون علاج اوس یہِ۔ اچھا، یہِ اوس پرٛون علاج۔ پرٛون، پرٛون، اَز چھِنہٕ مانان لۄکٕٹۍ بَچہٕ کھیوٚن، اَز چھِ کھٮ۪وان کُرکُرے وُرکُرے، تَمہِ سۭتۍ آ، بِلکُل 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 بِلکُل۔ خراب کَران بَچَس۔ نَتہٕ چھُ زیادٕ پَہمَتھ علاج لۄکٹِس بَچَس یِہوٚے، تی حظ؟ زبردست۔ یِہوٚے حظ۔ نوٗن ترٛاوَس۔ شُکریہ سر، تُہۍ ما چھِو پنٛنہِ زبٲنۍ یِمَن لُکَن یَژھان وَنُن کینٛہہ، یِم یَتھ ویٖڈیوَس وٕچھَن وۄنۍ؟ کینٛہہ چھُو کھٮ۪وان نا؟ یِم حظ چھِ کھٮ۪وان۔ یِم چھِ کھٮ۪وان یِہوٚے اوپ چوپ، کٲشِر پٲٹھۍ، یِہوٚے وٮ۪سٹٲرٕن چھِ یِم زیادٕ کھٮ۪وان۔ زیادٕ کُرکُرے گیس۔ تَمہِ سۭتۍ، اَوا، چھِنا کٕنٕک بہتریٖن۔ اَتھ چھَنہٕ مِلاوَٹ کِہیٖنۍ۔ بیٚیہِ یِیِو نہٕ تۄہہِ شِکایت تہِ کٕہٕنۍ۔ نہ، نہ۔ بیٚیہِ اگر خاص کر ہارٹٕکۍ پیشَنٹ آسَن، شُگرٕکۍ پیشَنٹ آسَن، تِم تہِ واتن یوٚتُے۔ بیٚیہِ بَچہٕ یِمَن عام آسَن، اَہَن حظ، یَتھ حظ نِوان۔ تِمَن گژھِ یُن یِہوٚے بَناونہٕ تہٕ پَتہٕ دِنہٕ، ٹھیٖک حظ؟ بازرٕ کیٛاہ حظ نِوان 200 200، 100 100، یِہوٚے۔ بَچَن خٲطرٕ۔ اَمہِ سۭتۍ آسہِ تِمَن طاقت تہِ یِوان اَصٕل، تی حظ؟ بیٚیہِ چھُنا یہِ طاقتٕے، اَتھ ما چھِ مِلاوَٹ کِہیٖنۍ۔ اَتھ چھَنہٕ مِلاوَٹ تہِ کِہیٖنۍ۔ نہ حظ، نہ۔ تہٕ یِمَن لُکَن چھُس بہٕ گُزٲرِش کران، مہربٲنی کٔرِتھ کٔرۍزیو یہِ ویٖڈیو شِیَر۔ کٔژِ بَجہِ چھُو تُہۍ سر یوٚتَن یِوان؟ بہٕ چھُس یِوان 8 بَجہِ پٮ۪ٹھٕ 4 بَجَن تام۔ 8 بَجہِ پٮ۪ٹھ 4 بَجَن تام برابر۔ لگ بگ کوٗتاہ چھُو تۄہہِ یَتھ منٛز آسان یہِ؟ بہٕ چھُس نا دوٗری بَسان، اَمہِ موٗجوٗب، تیل بَل۔ تیل بَل۔ اچھا ٹھیٖک، تیل بَل چہِ گاڈٕ چھِ زیادٕ مشہوٗر سر۔ تۄہہِ آسوٕ گاڈٕ تہِ اَننہِ یوٚتَن کٕننہِ۔ نہ، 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 تِم کَتہِ؟ کیٛازِ؟ کیٛازِ تِمَن پٮ۪ٹھ چھُ سُہ بٲتھ اَکھ تہِ، تیل بَلُک، زبردست گوٚمُت وایرَل۔ کارُک چھُس نہٕ بہٕ، شیمی کارُک۔ اچھا ٹھیٖک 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 ٹھیٖک، یہِ چھُ پَنُن پَنُن کار آسان، تی حظ؟ آ، پَنُن پَنُن کار۔ یِمَن لُکَن چھُس بہٕ مہربٲنی کٔرِتھ کران گُزٲرِش کہِ یِم کرن یہِ سون ویٖڈیو شِیَر، تِکیٛازِ صورہ اِنسٹِچوٗٹَس نٮ۪برٕ کنہِ یُتھُے مین گیٹ چھُنا اَژان، أتی چھِ یِم کھوورِ سایڈٕ اورٕ نیرنَس تہٕ یورٕ اَژنَس دٔچھنہِ سایڈٕ، تی حظ؟ تہٕ یِمَن نِش گژھِ یُن تہٕ یہِ گژھِ کھیوٚن۔ یَتھ گژھِ وٕچھُن مَزٕ کیُتھ چھُ۔ یہِ چھُ واریاہ زیادٕ صحت خٲطرٕ مُفیٖد تہٕ یَتھ منٛز چھُ اِنسانَس واریاہ زیادٕ طاقت تہِ بَڑان، بیٚیہِ خاص کر یِم شُگرٕکۍ پیشَنٹ آسَن، بَچہِ یِمَن عام آسَن، بیٚیہِ یِم ہارٹٕکۍ پیشَنٹ آسَن، یِم گژھن ییٚمِس نفرَس سۭتۍ کَنٹیکٹ کَرٕنۍ تہٕ یہِ دِیہِ یِمَن پنٛنہِ اَتھٕ کہِ یِم مصالہٕ بَنٲوِتھ۔ اَمہِ پَتہٕ یہِ چھُ یِوان یہِ مصالہٕ، یَتھ منٛز چھُ یہِ کٕنٕک، ہُمہِ سایڈٕ چھِ یِم، کیٛاہ چھِ اَتھ وَنان؟ کرٛہنہِ کَرٕ۔ کرٛہنہِ کَرٕ۔ تہٕ بیٚیہِ گوٚو اَمہِ پَتہٕ ییٚمہِ سایڈٕ یہِ نوٗن۔ یِم ترٛٮ۪نوَے قٕسٕم ییٚلہِ مِکٕس گژھان چھِ، یہِ کہِ یِتھ پٲٹھۍ بَنان شاید ییٚتٮ۪ن چھُنہٕ وٕنکٮ۪س کٲنٛسے۔ تۄہہِ یِیِو زبردست ٹیسٹ، ٹھیٖک چھا؟ چلو، شُکریہ۔ یِمَن ما وَنکھ کینٛہہ، سر؟ نہ، یِم حظ ہٮ۪کَن ڈایلاگ یوٚتَتھ ہاوان، یِتھ ڈایلاگ کِہیٖنۍ ہاوان چھِ۔ ڈایلاگ ہاوان، نیران، ڈایلاگ ہاوان۔ ڈایلاگا اَکھ وَنُکھ نیران نیران۔ دَپان، تُہۍ چھِو ڈایلاگ تہِ کَران زبردست۔ ڈایلاگ تہِ ہاوان۔ وَن، وَن، ییٚتہِ ڈایلاگ۔ شیر۔ اَسُن، اَسُن، اَسُن کانٛہہ ڈایلاگ۔ بَنیٛایا، بَنیٛایا۔ اَسُن، اَسُن، اَسُن۔ وَن۔ چلو، بہت بہت شُکریہ تُہُنٛد، سر، تۄہہِ کٔروٕ اَسہِ سۭتۍ کَتھ۔ اِنشاء اللہ تعالیٰ، اَسہِ چھِ اُمید، یہِ ویٖڈیو واتناوِ تُہُنٛد یُس یہِ بِزنِس، یُس یہِ کارٕبار چھُ، یَتھ واریاہ زیادٕ بَڑوتری۔ تہٕ اِنشاء اللہ، أسۍ کَرو اُمید لُکَن پٮ۪ٹھ کہِ یِم کَرن یَتھ ویٖڈیوَس ضروٗر تہٕ ضروٗر شِیَر۔